Madhuni ke nyiŋ juɔk en kur kɛrɛ, ana nyiŋ Ajak. Ti dhanɔ ma manyɔ gin ni can ke dha nyua, ber ka wunia wɛr maya, pinyidu. Ka bobo. Ka bobo can. Lɔny ke pɛr ni can ke dha nyua, wan bɛ wana juel, wa can ke dha juel karajan. Lakin lɔny ke pɛr ni can ke dha nyua, wo ke kel dut juɔki. Wori ke yen be kawane. Piny bara lama juɔk, piny bara lama juɔk, piny bara lama juɔk, ji aje ke ini. Piny bara lama juɔk, be ini na juɔk. Aŋa mano cua ji? Yecu be kuai. Ŋa mano ci, Winyo luma bara, cwinya min bara, piny anyun, piny anyuny adɔc, bɔŋ nya wat ma Yesu. Aŋa mano ci? Yesu kwai wok. Yesu be ye piemi, Yesu be ni piemi. Ditu juno, una madha. Ani amit ka anyua, ana biri anyua, ke cuiri mi thɔth ke gini. Gina jei mi bɛɛr dɔc kirɛ. Di cieŋ mor bɛ, wi acara ke pɛr gi. Ne gini ne kony juɔki dɔc kirɛ. Ke pɛr ana bito ke gini, ana jito ke nyara ma Amot, ana jito ke wada ma Ujulu, ana jito ke wa nyara ma Abaŋ. Di anyua ka cieni. Ana ci piny wudo, ubedo ke jɔ piny wudo, ke cuiri bi thɔth dɔc kirɛ. Ana puta bedo ka anyua, gina jei mi bɛ dɔc kirɛ. Nyim juɔk, gina jei mi be yok. Amanya gɔ ne gini, ne gi kony juɔki. Ke pɛr bito margi, mana bɛɛr dɔc kirɛ. Gi mër ke ji dɔc kirɛ. Nyiŋa Ajan nya juel. Be nyiŋa en agɔna. Ke pɛr nyiŋa aciak ajueli Rebecca Ayen. Ba anyua gina ko ne Ajan. Ajan nya juel. Da anyua. Pa be lum agɔ, be ni cana ke pɛr wuni. Kanya bedu ye, u bït ka wala bït ka, mäth ji mana yen butu kaka. Nyiŋa cï nya tïmën mit dɔc kërɛ. Cï nya min dɔc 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 kë dha nyuaa. Gɔc ka wään acara wiya, kë pɛ̈r gini, kë pɛ̈r ana bïrö Akobo, kë cuëëri mi thɔ̈th kɔɔr ana bïrö piny wudo. Dha gɛŋa. Mana gɔ cï nya min dɔc kërɛ. Wun amäth ke nyiŋ Yesu Kristo. Ëna gɔna. Kuar, kuar. Amen. Lɔny kë pɛ̈n ni can kë dha nyuaa thou. Tama wiye wil kë gɔ. No, ai. Ai. Wiye wil? No ma. Wiye wil. Dha nyuaa ruai në bɛ̈r bɛ̈r. Wiye wil kë pɛ̈n ma. Wiye kër wil? Kon wiye kër wil. Luma nyuaa. Wär ma thiai jɔ nya bër can. Can ni jigi, ba bangin. Mo bɛ̈i dɔc. Kë pɛ̈r wan abëdë. Kë gini. Gɔni. Kë bëdë mo bɛ̈r. Kanya bër wa. Kuni cä i piny wudɔ. Kë cuɔlë Kuac Awaŋ. Kuac Awaŋ. Kë cuɔlë anin Kuac Awaŋ. Kuac Awaŋ. Be nyiŋ? Cak anyuai. Cak anyuai. Ya. Gibi cɔl nyiŋ, ajuel. Ajuel. Agina koni yen Kuac Awaŋ. Wär ajuel. Wär ajuel. Kuac Awaŋ. Kë kona na can nya juel. Gibi can ayan karaja. Kë kona can nya juel. Be nyiŋa dha nyuai na gɔna. Gini ken na guan, guan ci baŋ duar. Kɔɔr en la ya kiri ge. Ti ci ke la ya. Ke riŋo, ke riŋo. Ka ŋer. Ka ŋer. Wi cɔk ke pɛ̈ri na ka ŋer. Ya. Ke e bɛn mɔ. I cama ŋenyɔ. Ŋenyɔ nye ŋeji. Ŋenyɔ. Ya, ŋenyɔ, ayi. Ŋenyɔ. Ŋenyɔ, aŋɔc. Ye, ke jiri jan ica, ber ke winy mac. Ya. Gire go gi. Amɛn Nuɛɛr. Amɛn Nuɛɛr. Dun mɔ̈k. Ani tɔ̈, wï apäŋ dɔc kërɛ. Wiri. Wiri. Ana cuɔl ke duɔl mɔ bɛ̈ɛ̈r, ana cuɔl na cɔp juɔ̈ɔ̈k, ana luɔk ke rɛm ë ŋät athou bɛ̈ɛ̈ni, na thou ke pira. Ana ɣöö baŋ ë juɔ̈ɔ̈k, ɣöö baŋ ë kawana, luɔk ë ɣa ke rɛm ë dɔɔc bɛ̈ɛ̈ni, na thou ke pira. Be Yecu na guiëth ani. Ana guiëth ke ye cï nya, ya paŋ ke mëra cï wër juɔ̈ɔ̈k, ya mit ke mɔ̈l ë bärɛ. Ana ɣöö baŋ ë juɔ̈ɔ̈k, ɣöö baŋ ë kawana, luɔk ë ɣa ke rɛm ë dɔɔc bɛ̈ɛ̈ni, na thou ke pira. Mana ɣöö dut juɔ̈ɔ̈k kërɛ. Ya. Dut juɔ̈ɔ̈k. Dut juɔ̈ɔ̈k. Wï kër wil ke gɔ. Wï abï wil kulu kulu. Dhanyua, wï abï wil. Ai. Pe awär mana nyiŋ thɔn gïn akö nyiŋ thɔn Umɔt, ama gï cuɔl thɔn gï nyiŋ manɛ. Nyiŋ thɔn. Thɔn, ayï kï cɔl Wujulu. Ayï kï cɔl Wujulu ka. Lakin ayak gï gïn akö nyiŋ ŋa? Nyiŋ ayak. Nyiŋ ayak. Nyiŋ ayak, nyiŋ ayak. Abaŋ. Abaŋ. Cɔl gïn Abaŋ. Abaŋ. Akïm ajɛn. Akïm acɔl ka Amot. Amot. Akï ke pɛr cɔl. Ye nyan mi duɔŋ nyan. Ya, ben duɔŋ, ŋat aduɔŋ. Ŋat wu kɔɔr ŋat aduɔŋ, Wujulu. Wujulu ka Abaŋ. Ya, ka Abaŋ. Ka Abaŋ ayak, be na Abaŋ. Lɔny kë pär ni awo ni wacan ke dhanyua kärɛ, can amany kë pär ni video mar dhanyua kärɛ. Ne ti. Ni watumi. Ne ti. Wak dɔc, dɔc, dɔc kärɛ. Tapi.